จะงาม งามน้ำใจ ใช่ใบหน้า คนจะสวย สวยจรรยา ใช่ตาหวาน คนจะแก่ แก่ความรู้ ใช่อยู่นาน คนจะรวย รวยศีลทาน ใช่บ้านโต ขอความนอบน้อม แด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะที่พึ่ง ก็ขอกราบแนบไต่ไหว้สาถวาย ความเคารพในครูบาอาจารย์เนาะ พระมหาเถ รานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุตนจุองค์เนาะ กู้วัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์โตยเนอ แล้วก็ขอเจริญปอน มายังบรรดาป้อออกแม่ออก ศรัทธาต้านสาธุชน นักศีลนักบุญ คนดีหมู่เฮาเจ้าข้าตังหลาย แลงมาค่ำมา ก็มาหมุนคืนมาฟังรายการสารธรรม ยามค่ำยามแลงเนอ ซึ่งก็ฮับผิดชอบบริหารเวลา ดำเนินรายการโดยตนตั๋วแห่งอาตมาภาพ เก่ากับผมตุ๊ลุงนันท์ชัยวัฒน์ นาคเสโน แห่งวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเจียงใหม่ ก็มาปบมาปะกั๋นในยามค่ำนะ มอกสะล่อมค่ำ ตะวันนี่ก็หลับเหลมผาไปละ ยามหนาวนี่ตะวันมันตกเจ๊า มันค่ำโวยเด้ ความจริงก็ 6 โมงปลาย มันได้นำเด้อนะ กันว่า 6 โมงยามฮ้อนนี่ ตะวันยัง ปาดหมอนได้แล้วเนอะ โอ้ ตะวันยังสูงอยู่ ปิ้นโจไม่สาวพุ้นน่ะ แต่ว่าเมื่อยามหนาวนี่ เปิ้นว่ากลางคืนจะหนักเรื่องกลางวัน กลางวันนี่มันโวยนะ แล้วก็ตะวันอ้อมเข้าอีกอะ เปิ้นว่า ฉะนั้นก็ วันเวลาก็จะเคิ่นค่อยผ่านไป บ่าเดี๋ยวนี้ก็ปี๋ 2568 เข้ามาในวันที่ 4 วันนี้ วันที่ 4 วันนี้นะเนอะ เข้ามาถึงวันเสาร์ที่ 4 แล้วเนอะ ศรัทธาญาติโยม ของเดือนมกราคม พุทธศัก ราช 2568 มานี่แล้วนะ เฮาใจ๊เวลาเปิ้นมาได้สี่วันแล้วเนอะ 68 นี่นะ ก็ทำหื้อเฮาเนี่ยได้ฮู้ว่ากาลเวลาเนี่ยมันผัดเปลี่ยน ผัดเวียนเปลี่ยนกั๋นไปเหมือนเข็มนาฬิกาเนี่ย เข็มนาฬิกามันก็ไป ติ๊กๆ อะ ถ่านมันเส่งเมื่อใดมันน่ะมันจะยั้ง หรือว่าลานมันหมดปุ้นน่ะมันจะยั้ง คนเฮาก็เหมือนกั๋น หัวใจ๋มันก็เต้นไปติ๊กๆ อะ หัวใจ๋มันมีวันหยุดวันยั้ง ทำงานตึงพักกลางวัน ตึงพักกลางคืน มีใผเป๋นในหัวใจ๋นี่นะ มันก็เป๋นหน้าตี้ตี้ว่ามันปั๊มเลือด ปั๊ม ปั๊มหัวใจ๋เฮานะ ประมุขของคนเฮานี่ สรีระร่างกายของเฮานี่อยู่ตี้หัวใจ๋อะเนาะ เป๋นประมุขของอันนคร แล้วก็นครกาย ตี้อาจ๋ารย์เปิ้นเล่าอะนะ กายนครนะ เมือง จิตรราชเป๋นใหญ่ ฉะนั้น มโนปุพพังคะมาธัมมา มโนเสฏฐา มโนมยา เปิ้นว่าใจ๋เป๋นประธาน ใจ๋เป๋นใหญ่ กายเป๋นบ่าวนะ ใจ๋เป๋นผู้นำ กันใจ๋นำไปแล้วกายก็โตยไปเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย สำคัญอยู่ตี้ดวงจิตดวงใจ๋เนอะ สำคัญอยู่ตี้กาลเวลา เวลานี่เต้าเดียวกั๋นหมด บ่ลำเอียงใผ คนตุ๊กคนรวยก็เวลาเต้าเดียวกั๋นนะ ตะวันมันตกมันออกก็เต้าเดียวกั๋นหมด บ่ใจ้ว่าตะวันคนตุ๊กมันจะตกจ๊าแถมหน่อย มันก็บ่ใจ้ เวลาก็เหมือนกั๋นน่ะนะ ฉะนั้นเฮาก็แก่กั๋นไปแถมปี๋นึ่งเนาะ มาปบมาปะกั๋นวันนี้ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็หลังจากตี้ตุ๊ลุงก็ห่างเหินกันไปหลายมื้อหลายเตื้อได้ ก็กับภาระธุระติดการติดงานจ้วยงานครูบาอาจารย์ ไปจ้วยงานเขากำพร้อมสังพองเมื่อแลงค่ำอี้มาลำบ่ลำได้มา ออกรายการบ่ เดี๋ยวนี้ก็ได้มาแล้วเนาะ แต่ก็กำก็ย้ำเสี่ยงตัวมีแฮมบางตี้บางแห่ง ก็จะบริหารเวลาไปเน้อศรัทธาญาติโยมตังหลาย ในโอกาสปีใหม่ปีนี้เนาะ ขึ้นศักราชปีใหม่ปีสองปัน 2025 เนี่ยเนาะ ปีสากลบ่เนี่ยนะ แล้วก็อันนี้จะเอาธรรมชาติ เฮาตึงวันนี้เฮาเป็นนักโทษเหมือนกันนะศรัทธา นักโทษอยู่ในสังสารวัฏ ลองฟังบทนี้ก็เข้าท่าดีเด้อ เปิ้นว่าข้าพเจ้านี่เป็นนักโทษ นี่ นักโทษหยัง นะ ถูกคุมขังอยู่ในคอกแห่งสังสารวัฏ สังสารวัฏนี่ก็วัฏฏะสงสารนี่ก็โยมเนาะ โดยที่ว่าเฮายืมเนาะ เฮาไปยืมเอาขันธ์ห้าเปิ้นมานี่ เฮาไปยืมเอาขันธ์ห้าเปิ้นมาจากนายทุนตี้จื่อว่าธรรมชาติ มาใจ้ ธรรมชาติตี้นี่นะ ก็คือว่าสัตว์สิ่งหิ่งห้อยเนาะ มันจะมีธาตุขันธ์นะ ดำรงโดยธาตุสี่ ดินน้ำไฟลมนะ สังขารเนี่ยนะ แล้วก็อันนี้เปิ้นยืมเอาขันธ์ห้า มานี่นะ ข้าพเจ้าแล้วก็มีเปิ้นสนิทอยู่สองคนเน่อ นี่ เปิ้นของเปิ้นนี่นะ เป็นหยังคือไผ อ้ายตัณหากับอ้ายอวิชชา ตัณหาคือความทะยานอยาก อวิชชาคือความมืดบอดนะ สองคนนี่เป็นอันนี้เด้อ เปิ้นว่าเป็น เปิ้น ข้าพเจ้ามีเปิ้นสองคนก็คือตัณหากับอวิชชาเนี่ย เป็นบาลีนะลูกเด้อ ตัณหาเนี่ยมักจะทำให้ข้าพเจ้ามีความสุขนี่ ตัณหาก็เอามาป้อนเรื่อยๆ กิเลสตัณหาเนี่ยนะ เฮาขะได้เนี่ย มันเอามาป้อนเรื่อยๆ เวลาเฮามีแบบแปะมาบ่ะเนี่ย เอาละ เอาปิ้นหนีแล้วเนี่ย ตัณหามักจะเอาให้ข้าพเจ้าเนี่ยมีความสุข ส่วนอวิชชาเหรอ อวิชชาก็จะคอยแนะนำให้คำปรึกษากับข้าพเจ้า เฮามีความสุขและสนุกสนานมากนักเน้อ แน่ แล้วก็อวิชชา อวิชชาบอกข้าพเจ้าว่าขันธ์ห้านี่ มันเป็นของข้าพเจ้า นี่ของตัวเก่านะ ข้าพเจ้าจึงยึดมั่นถือมั่น ยึดติด ยึดติดไป แบบเป็นเจ้าของ ว่ายึดมั่นถือมั่นว่าขันธ์ห้านี่มันตัวกู ของกู อี้นะ เพราะเหตุนี้ข้าพเจ้าจึง ได้มาอยู่ตี้นี่ นี่ อยู่ในแดนนี่นะ คุกแห่งนี้เปิ้นจะแบ่งเป็นแดนเป็นแดนไป ตี้เรียกว่าภพภูมิ นี่ ภพภูมินี่นะ แต่ละแดนนี่ก็จะมีความลำบากสบายบ่เหมือนกันเน้อ ตี้บางตี้ก็ลำบากมากนะ แต่หอก ก็เดียวกันเน้อ ตัวลุงย้ำได้บอก อันได้เอิ้นเอ่ยไปตางสถานีวิทยุน่ะ ก็เดียวกันเน้อ รอสักกำก่อน มาได้อ่านนี่แล้วนะ ก็เดี๋ยวจบอันนี้ก่อน คุกแห่งนี้จะแบ่งเป็นแดนตี้เรียกว่าภพภูมิ แต่ละแดนนี่ก็จะ มีความลำบาก ความสบายนี่บ่เหมือนกันเน้อ ข้าพเจ้านี่เป็นนักโทษชั้นกลาง เนี่ย อยู่ในแดนมนุษย์ แดนมนุษย์นี่ดีนะ ชั้นกลางนี่นะ เฮาจะไปเมืองสวรรค์ก็เริ่มตั้งแต่แดนมนุษย์เนี่ยนะ จะไปเมืองนิพพานก็เริ่มตั้งแต่เมืองมนุษย์เนี่ย จะไปจ๋าลงสุด จะไปหมอนรก ก็เริ่มตั้งแต่แดนมนุษย์เนี่ยนี่นะ ข้าพเจ้าเป็นนักโทษชั้นกลางอยู่ในแดนมนุษย์เนอะ ในแดนมนุษย์ของข้าพเจ้านี่จะมีการสอบชั้นนะ สอบชั้น เปิดเปลี่ยนแดนน่ะ ตี้เรียกกันว่า ตาย นี่ เฮาตายแล้วไปไหน อยู่นี่เด้อ เป็นแดนเปลี่ยนนะ ในแต่ละแดนก็จะมีระยะเวลาบ่เต้ากั๋นนี่ แดนตี้นี่นะ แดนตี้เปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติเนี่ย ความต๋ายนี่มันมีระยะบ่เต้ากั๋น พองก็ต๋ายหนุ่มต๋ายกำ ประมาณนั้นน่ะนะ ในแดนของข้าพเจ้านี่นะ โดยส่วนใหญ่ก็บ่เกิน 100 ปีเนี่ย แต่คนเฮาเนี่ยบ่เกิน 100 ปีนะ มีหน่อย แต่มีเหมือนกัน แต่มีไปหน่อย 100 ปีเนี่ยเนาะ แล้วก็การที่เฮาได้มาอยู่ในแดนไหนนะ การที่เฮาจะอยู่ในแดนไหนก็จะมีผู้ประเมิน ประเมินเฮาอะ ไผเป็นผู้ประเมินเนี่ย ไผเป็นผู้ประเมินก็คือไอ้กรรมอะ กรรมเนี่ยนะ กรรมเนี่ย เขาทำหน้าที่อย่างดีที่สุด บ่ขดบ่โกง บ่ลำเอง แล้วก็บ่ลักสินบุญ บ่ปาหนี้ไผเนอะ ผิดก็ว่าไปตามผิด ถูกก็ว่าไปตามถูกนะ ไอ้กรรมเนี่ยนะ กรรมนี่เปิ้นตัดสินดู เป็นผู้กำกับนะ กรรมนี่ แดนคุกแห่งสังสารวัฏนี่ ก็จะมีขาใหญ่ที่เป็นลูกผีของพวกอันธพาล คือไอ้โลภะ โทสะ โมหะนี่ สามเหง้า ตัณหาสามเหง้านี่นะ อันนี้เป็น เป็นขาใหญ่นะ ขาใหญ่อันธพาลนะ โลภะ โทสะ และโมหะนี่ เขาก็จะมีแก๊งเหมือนกันเนอะ ชื่อว่าหยัง อกุศลนี่ อกุศลมูลนี่นะ แต่พวกเขาก็บ่รังเกียจข้าพเจ้านะ เพราะว่าข้าพเจ้านี่เป็นคนเลว เหมือนพวกเขา คนเลวอยู่ด้วยกันฮะนะ อกุศลนี่ แล้วก็อยู่แก๊งนี้สนุกนะ ข้าพเจ้ามีปืนมากมาย เช่น นันทิ ราคะ มานะ ถินนะ กามะ แล้วก็อยู่กับพวกเขา สนุกดี แต่พวกเขามักจะทำให้เดือดร้อนตลอดเด้อ จนบางวาระนี่ต้องไปอยู่แดนนรกโด กับแดนเดรัจฉาน นี่นะ ข้าพเจ้านี่ก็มีปืนสี่เพิ่มขึ้นมา คือโท สะและพยาบาท นี่ เพราะว่าข้าพเจ้าจะทำอะหยัง โทสะกับพยาบาทคอยช่วยข้าพเจ้าเสมอเนี่ย คนเฮามาเข้าข้างตัวเองอะเนาะ ปืนดีๆ ก็มีอยู่นะ เป็นพวกแก๊งกุศลเนอะ อันนี้พวกดีนะ แก๊งกุศลนี่นะ อกุศลนี่บ่ดีเนอะ แต่กุศลนี่ดี คือกำขาวเนี่ย ก็มีอโลภะ อโทสะ อโมหะ เป็นผู้นำแก๊ง นี่ อันนี้พวกนี้ดีนะ แต่ข้าพเจ้าก็ยังบ่ชอบคบหาเด้อ นี่ ในแก๊งนี้ก็มีหลายคนนะ เช่น ไอ้เมตตา ไอ้อุเบกขา ไอ้ขันติ ไอ้วิริยะ เมตตา อุเบกขา ขันติ วิริยะนี่นะ พวกเขาน่าเบื่อเหลือเกินเนี่ย ข้าพเจ้าจึงบ่อยากคบ นี่ มันไหลไปตางบ่ดีโด แต่เมื่อวาระที่แล้ว พวกเขานี่เองที่ช่วยเหลือข้าพเจ้าเนอะ คือไอ้เมตตา ไอ้อุเบกขา ไอ้ขันติ ไอ้วิริยะนะ เปิ้นช่วยข้าพเจ้าให้ได้ขึ้นมาสู่อยู่แดนมนุษย์นี่ ข้าพเจ้าจึงกึ๊ดถึงว่า ข้าพเจ้าอยู่กับพวกกุศลจะดีกว่า นี่ พวกกำขาวเนี่ยนะ จะได้บ่ต้องโดนย้ายไปแดนนรกแถม นี่ ตอนนี้ข้าพเจ้ากำลังพยายามจะห่างๆ จากโลภะ โทสะ และก็โมหะ อยากจะมาคบกับพวกเมตตา ขันติ และวิริยะ นี่ แต่ดูเหมือนตัณหานี่จะบ่พอใจเนอะ ไอ้ตัณหานี่มันพอใจ ข้าพเจ้ามากนัก นี่ พยายามจะดึงข้าพเจ้ากลับไป นี่ ส่วนอวิชชา ข้าพเจ้ายังหันว่าเขาอยู่เฉยๆ อยู่ หรือว่าข้าพเจ้าอ่านจิตอ่านใจอวิชชาบ่ออกก็อย่างใดกันแน่นะ นี่ ข้าพเจ้าอยากจะออกไปจากคุกจากคอกแห่งนี้เหลือเกิ น นี่ มันติดอยู่ในกองกิเลส คือโลภะ โทสะ โมหะนี่นะ เวลาข้าพเจ้าเหลือน้อยลงทุกทีทุกทีแล้ว เมื่อใกล้จะถึงเวลาสอบชั้นเปิดเปลี่ยนแดนอีกแล้ว มีรุ่นพี่ที่เป็นผู้ฮู้ ได้กล่าวไว้ว่า มีมหาบุรุษผู้หนึ่ง ที่ได้อุบัติเกิดขึ้นเมื่อ 2,600 ปีก่อน มหาบุรุษท่านนั้นมีนามว่าพระสมณโคดม นี่พระพุทธเจ้าของเฮานะ ตันฮู้วิธีที่จะทำให้เฮานั้นเป็นอิสระ ข้าพเจ้าก็จะขอ ถึงซึ่งมหาบุรุษท่านนี้ เป็นสรณะที่พึ่งของข้าพเจ้าแต่เพียงผู้เดียว จบบัวใต้น้ำ ขอบคุณเด้อที่เพิ่นส่งมานะ เข้าท่าเหมือนกันเด้อ อันนี้นะ เข้าท่าเหมือนกัน ก็เป็นอันข้อคิดนะ เป็นบาลี ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ขันธ์ห้าก้าอี้นะ แล้วก็ธรรมชาติก้านี่ ไอ้ธรรมชาติ คนเฮาเนี่ยเกิดมาจากขันธ์ห้าโด แล้วก็ข้าพเจ้านี่มีเปิ้นสนิทก็คือตัณหากับอวิชชาเนี่ย ศรัทธา ตัณหานี่ความใฝ่บอด ทะยานอยากเนี่ยกะนะ อันเนี้ย หมู่เนี่ยที่ว่ามันตึงมื้อตึงวันนี่ ทำประหัตประหารกัน ทำร้ายป้ายสีกันก็ย้อนอันเนี้ย อโมหะตัณหากา หรือว่าอวิชชาต่างๆ นะ ข่าวตั้งหนังสือพิมพ์ มันตึงมีหรอ ฆ่าฟันบั่นแตงกัน เพราะย้อนว่าไอ้ตัณหาเนี่ยนะ ตัณหาเนี่ยนะ ความอยากได้ อยากมี อยากเป็น เปิ้นมังมีสีสุขก็สำนึกก็ไปขอยไปโยนเปิ้น แล้วก็เปิ้นบอกว่า ให้เปิ้นเด้อ จำไว้นะ ไอ้นะ หู โห จมูก ใจ นี่ วัสดุทั้งหลายเนี่ยนะ อุปกรณ์หรือว่าอวัยวะทั้งสามอย่างสี่อย่าง เป็นของสำคัญโด ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย สำคัญอย่างไร เปิ้นว่าหูนี่เปิ้นเอาไว้หยัง เปิ้นเอาไว้ฟังนะ หูเป็นใหญ่ในการฟังเนอะ แล้วก็อย่าไปให้ไผมาเป่าหูนะ เนี่ย หูอย่าไปให้ไผมาเป่าหู เฮาก็หูนักๆ เปิ้นใส่ตุ่มหูหื้อหูนัก จะไปปิ๊นหูเบา เอาเปิ้นว่าไอ้น่ะเนาะ กันว่าเปิ้นว่าหยังหน่อยเนี่ย หูตูบอะเนี่ย ก็เปิ้นมาขายยา ก้าไอ้น่ะ ก็เปิ้นมากล่าวหนังขายยา เปิ้นขายยาไอ้น่ะ ขายยาลดหนังขายยาเนี่ย เฮาฟัง อุ้ย เหมือนอย่างจะถูกพยาธิเท่าไหร่อะ มันว่าแม่นมากู้กำไหนน่ะ อันเนี้ย เพราะว่าไปโฆษณาชวนเชื่อ โหละ โหก็อย่าไปมาไผมาปั่นนะ ปั่นโหมันลินบ่ะ ไอ้น่ะ ปั่นโหมัน แล้วก็จมูก อย่าหื้อไผจูง เพราะไปจูงดังไปก็ไม่มีหยัง มีปัญหาหยังก็คุณเนี่ยน่ะ หัวอ่อน โอ้ สมองนิ่ม จูงหูดังไปไหนได้หมดอะ แล้วก็ใจ แล้วบทใจนี่สำคัญ ใจนี่ก็ไปให้ไผมาหลอกนะ หลอกจิตหลอกใจเฮา นี่ อันนี้นะ ศรัทธาญาติโยม ก็เอามาเล่าสู่จู้กันฟังเนอะ เอามาเล่าสู่จู้กันฟัง ตอนนี้ไปตุ๊ลุงก็จะเอาข้อคิดตางธรรมเนาะ มาเล่าสู่จู้กันฟัง ก็เดี๋ยวก่อน อย่าลืมอ่ะ คนเฒ่า ขอบคุณตางคณะสถานีเบิ่งกันเนาะ เดี๋ยวผมจะเตียดสัญญาเนี่ย บ่ได้ออกนี่ ก็ขอขอบคุณสถานีคลื่นบุญต่างๆ เด้อ FM 94.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะ สถานีวิทยุแม่ขจาน โมเดิร์นเรดิโอ ของป้าน้อยสุวรรณ คุณแม่อนงค์ พรหมมินทร์เด้อ หลายดอยนางแก้วปุ้นนะเนี่ย เวียงป่าเป้าปุ้น 94.50 เมกะเฮิรตซ์นี่นะ ตั้งปีอ้าย เปิ้นนึกว่า โอ้ ชัดเจนดีอะตุ๊ลุง นะ เปิ้นก็ว่าคืนนี้ไปไกล นี่นะ ขอบคุณเด้อ เจ้าของสถานี แล้วก็ วัดห้วยตองสัก ตำบลข่วงเปา จอมตองนี่ก็ FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์เนอะ อันนี้ก็แผ่ผายกระจายเสียงไปแถวปุ้นน่ะ ดอยเต่าปุ้นเนอะ แล้วก็ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ วัดฝายหิน ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ อันนี้องคาลงในเมืองได้ยินหมดอะนะ คืนนี้ซ้ำดังไปไกลแถวหลายดอยนางแก้ว หลายดอยขุนตาล พดแมะไปปุ้นน่ะนะ เชียงดาว ครอบคลุมกันหมดนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ก็ฟังกันไป แต่บางเทื่อบางที ถ้าว่าเปิ้นมีคนจัด เปิ้นก็ออนไลน์เสียงตุ๊ลุงไป ตางฝายหินเนี่ย อันนี้เปิ้นก็บ่แน่นอนเหมือนกัน เปิ้นเจ้าของรายการเปิ้นมีหรอ นะ เจ้าของรายการเปิ้นมี แล้วก็บ่าเดี่ยวนี้ทีมงานกันเนาะ ทีมงานของวัดฝายหิน โดยการนำของตุ๊ปี้หนุ่มนี่ เปิ้นมาตั้งกองถ่ายทอดเสียงปุ้น มาที่วัดพรหมมงคลท่าเลาะ แต่กี้หันตุ๊ปี้วันใหม่ไลน์มาหื้อผ่อ ผูกก่อนเด้อ ก่อยไป ผูกเจ้า ไปเซาะกินข้าวไงบ่ เอาละ ฟังอาจารย์ชัยก่อนเด้อ พระครูชัย เปิ้นส่งมานี่ ปิ๊นจะได้ข้อคิด ลองฟังก่อนเด้อ แล้วก็หลายๆ ท่านส่งมาตางเฟซตางไลน์ ก็เดี๋ยวก็ตักทายเอา แต่ว่าของอาจารย์ชัยก่อนเด้อ จากหนองผ้าขาว ก็ปิ๊นข้อคิด ดีๆ เหมือนกันนะ ลองฟังผมนะ น่าฟังมากครับ นี่ น่าฟังมากครับ แนวคิดจาก ผอ. คือผู้อำนวยการโรงพยาบาลแห่งหนึ่งเนอะ เฮาบ่ได้ปิ๊น ผอ. ตลอดหรอก อันนี้เปิ้นว่านะ ขนาดเปิ้นปิ๊น ผอ. นะ เปิ้นก็ตนโตของเปิ้นนี่ เฮามันจะได้ปิ๊น ผอ. ตลอดหรอก ปิ๊นแค่โตสมมุติ ที่ทำหน้าที่อยู่ในขณะหนึ่ง ปิ๊น ผอ. ก็ตอนที่ว่าลงนามในหนังสือที่บนโต๊ะทำงานเต้าอั้น นี่ ตอนที่ไปตรวจงานคนไข้ เฮาก็ปิ๊นหมอ แต่เดินตางไปหน้าโรงพยาบาล ถูกรถถิ่ม รถตำ รถจุน เฮาก็ปิ๊นคนไข้ นี่ เฮาก็กลายปิ๊นคนไข้ ไปสอนหนังสือ เฮาก็ปิ๊นครู นะ แต่ถ้าครูเดินตางมาปอดี เฮาเคารพ เฮาก็ปิ๊นลูกศิษย์เปิ้น ปิ๊นได้สองอย่างนะ ศรัทธาเนาะ กลับไปถึงบ้าน ไปเจอภรรยา เฮาก็ปิ๊นสามี ถ้าว่าไปเจอลูก เฮาก็ปิ๊นปอ นี่ ถ้าเฮาไปเจอใส่ปอ เฮาก็เลยปิ๊นลูกของปอ ทำกรรม นี่ ถ้าเฮาไปเจอยาย เฮาก็กลายปิ๊นหลานไปเลย นี่ มันมีหลายระดับนะ ศรัทธาเนาะ คนเฮา ถ้าเฮาไปเจอหลาน เฮาก็กลายปิ๊นตา ปิ๊นปอหลวง แม่หลวง เข้าไปเห เอี้ยแน่ โดยสรุปก็คือ เฮาปิ๊นผู้โดยปิ๊นสมมุติทางนั้นนะ แม้แต่ตั้งจื่อนี่ก็เหมือนกันแหละนะ กำว่าจื่อนี่ เฮาก็แปลเอาโลด ตั้งสมมุติว่า จื่อแก้ว จื่อคำ จื่อดำ จื่อแดง นี่กะนะ กำว่าจื่อแก้ว สมมุติแก้ว มันก็จะเร็วมาหมดอันนี้ อันนี้ก็สมมุติจื่อนะ ในขณะที่ทำหน้าที่หนึ่งหนึ่งเท่านั้น ปรากฏเนาะ นะ สรุปก็คือ ปิ๊นโดยสมมุติ ขณะที่ทำหน้าที่ ขณะหนึ่งหนึ่งเท่านั้น นี่ เปิ้นว่านะ แล้วมนุษย์ก็ไปหลงตัวเองว่า เฮาปิ๊นอันนั้น ปิ๊นอันนี้ ปิ๊นตำรวจ ปิ๊นทหาร ปิ๊นครู ปิ๊น ผอ. ปิ๊นกำนัน ไปยึดติดกันเอง บ่ได้ อีโดเปิ้นว่านะ บางทีก็ทะเลาะกันเอง เบียดเบียนกันเอง ฆ่ากันเอง เนี่ย มันจึงมีอยู่สังคมเฮา ถ้าเฮาถอดสมมุติออก ถอดความปิ๊นตัว ปิ๊นตนออก ชีวิตก็จะเบาสบาย นี่ ชีวิตเฮาก็จะเบาสบายนะ เฮาไปยึดติดได้หรอก อีกในหนึ่งนะ ศรัทธาเปิ้นว่า มีความหมายของการเกิดมามีชีวิตหนึ่ง ชีวิตของเฮานี่คือ คล้ายๆ กับปิ๊นนักท่องเที่ยวอะ นะ เฮาเกิดมาในโลกใบนี้นะ ชีวิตคนเฮานี่ก็คือนักท่องเที่ยว อยากไปแอ่วตี้หั้นหื้อสนุกสนาน อย่าไปแบกหนัก นี่ อย่าเอาปิ๊นเอาตายนะ จะไปปิ๊นเอาปิ๊นเอาตายล้ำไป นะ สิ่งที่เจอบางครั้งบางทีมันเอาไปพักตี้นอนนี่เนาะ โอ้ วันนี้เฮา บางครั้งเฮาได้ไปพักตี้ดี โอ้ ก็หาความสุขจากมันนะ นอนพักมีความสุข แต่บางเทื่อบางทีเฮาไปได้หอพัก ห้องพักตี้บ่ดี เฮาก็กึ๊ดในใจว่า เออ เปียะนอนคืนเดียวมันได้บุ เฮาก็ไปอ่ะ อี้ก่อนแล้วมันแล้วใจ มันปรุงดีนะ มันปรุงดี กำว่าผู้คนตี้ผ่านเข้ามาเนาะ ทำดีต่อไปไว้นักๆ นะ หลง ฟังไว้เนอะ ทำดีต่อไปไว้นักๆ เพราะมันจะปิ๊นความทรงจ๋ำตี้ดี ในเวลาเฮาจากลากันไป นี่ เนี่ย ทำดีไว้หื้อลูก ทำถูกไว้หื้อหลานนะเนาะ เปิ้นว่ามองฟ้าบ้าง เอาเท้าไปแช่ในลำธารบ้าง นี่ หมายความว่าผ่อเมืองฟ้าพ่อง หลง เอาตี๋นไปแช่ในน้ำเมิงพ่อง น้ำลำธารพ่องเนี่ย อย่ามัวแต่ให้ความสำคัญ กับความไม่สะดวกเล็กๆน้อยๆ ระหว่างเดินทางเนี่ย เวลาเดินทางนะ มันมีอย่างน้อยก็จะมันนะ ถนนทุกสายมีดอกไม้บาน จงมองหื้อหันนะ ผ่อเน่อ ไปนำตาหนตางข้างตางนะ มันมีดอกไม้บาน เฮาก็ผ่อหื้อหัน อย่าฟังแต่เสียงฟ้าฮ้อง นะ ฟัง จะไปฟังกะเสียงฟ้าฮ้อง จะไปมองกะก้อนขี้หมา เออ เปิ้นว่าอี้นะ สะดาเปิ้นเขียนไว้ โอ้ ก้อนขี้หมา มันคือแล้วเนี่ยนะ โลภมากลาภหายน่ะ ปี้กับน้องฮบกั๋น เออ ไล่น้องหนีเนี่ยเนาะ สุดท้ายปอก็ไปบอกขุมทรัพย์ตี้จุ๋มโปกนี่ ขุดเอานี่เป๋นคำตังนั้น ก๋ายเป๋นคนร่ำคนรวย อ้ายขึ้นคอยแท้หมอ ไปขุดเนี่ย เป๋นว่าเป๋นก้อนขี้หมา ดูเหมือนว่ามันจะคำสักกำ ความกตัญญูเนาะ อย่าไปฟังแต่เสียงฟ้าร้อง แล้วก็มองแต่ก้อนขี้หมา นี่ ถ่ายรูปเล่นได้ แต่เก็บไว้ในความทรงจำไว้ดีกว่า นี่ ซื้อของติดมือ ติดไม้ติดมือมา แต่อย่าไปซื้อนักล้ำไป จ๋นก๋ายเป๋นไอ้บ้าเฝ้าสมบัติ นี่ ชีวิตของคนเฮานี่ก็คือเป๋นนักท่องเที่ยวอย่างตี้ว่าเมื่อเจ๊าน่ะ คือว่าชีวิตของคนเฮานี่คือนักท่องเที่ยวทุกตี้ คือ ตางผ่านน่ะ คือตางผ่านนะ ฮู้น่ะ ต้นไม้สวยๆ งามก็จริง แต่ว่าเฮาก็เอาไปบ่ได้นะ เฮา โอ้ ไม้ต้นนี้ไม้สักนี่ เล่าจ๋นหลุด โผโตยังเต้นได้นะ เฮาก็เอาไปตวยบ่ได้ แม้แต่ข้าวของเงินคำสัมปตินะ ตี้เฮาล่วงลับดับขันไป ก็เอาไปตวยบ่ได้สักอย่าง ติดต๋ามเฮาไป มีขาวกับดำ บาปกับบุญไหนสะดานะ แล้วก็พบผ่าน พบผ่านจ๋นผูกพัน ถึงวันก็ต้องจากลากั๋นไป นี่ สะดาญาติโยม ต๋อนตี้เฮาจากลากั๋นนี่ก็ทำดีไว้กั๋นนะ ยามเช้าชมตะวันขึ้นที่ริมทะเล เนี่ย ยามเจ๊านะหลวง ยามเย็นชมตะวันที่จะหยอดลงเขาน่ะ มันจะเข้าฮูน่ะ ตะวันถ้าเข้าฮูแล้วจะปัดเหล่ยมผาไปเลยอ่ะ เอาผ่อตะวันตกก็โมนได้ ความจริงเฮาอัน ตะวันตกมันตะวันแดงนะ ผ่อ แต่ตุ๊ลุงเกยจุกผ่อนะ อดเอานะ อดเอาผ่อนะ มันแดงเนี่ย โอ้ มันลงไปมันก็จัดโวยเหมือนกั๋น เฮ้ย ตะวันมันตกนี่นะ พอมันเข้าไป เข้าไปเดี๋ยวแวบนี่หายแซบ ยามเช้าชมตะวันขึ้นที่ริมทะเล ยามเย็นชมตะวันหยอดลงเขา นี่ มันจะลุกลับเหลี่ยมผาไปน่ะ ทุกสิ่งคือเรื่องชั่วคราวเท่านั้นเนอะ สะดาเนอะ ทุกสิ่งคือเรื่องชั่วคราวเท่านั้น และเราก็แค่นักท่องเที่ยวที่มาเยือนแล้วก็จากไป นี่ เปิ้นว่าไอ้เนี่ย ฮู้เข้าท่าเนอะ สะดาเนอะ เฮามาแอ่วตวยกั๋นนี่ อยู่บุ้นโลกใบนี้นะ เฮามาแอ่วตวย มาชมเนาะ แล้วมันก็ไป มาแล้วมันก็ไป นี่ ไผบ่ยั่งยืนต่อไป ก็มาแล้วก็ไป แต่ต้องใส่ใจกั๋นและกั๋นในขณะตี้ยังมีลมหายใจอยู่ นี่ ผ่อกั๋นเน่อ หลวงเน่อ ขอบคุณบทความดีๆ ของอาจารย์ชัยทองขันเน่อ จบปอดี เอาท่าเน่อ สะดา อันนี้เป๋นสิ่งสมมุติขึ้นมากั๋นนะ จะไปลืมเน่อ สะดาเน่อ ใจ๋ใส่กั๋นดีๆ อาจจะเป๋นสามีภรรยาก็อยู่กั๋นอ้อมชอมกั๋นนะ จะไปผิดพ้องหมองใจ๋กั๋น ยุคนี้สมัยนี้ต้องเอาก๋ำลังใจ๋ซึ่งกั๋นและกั๋น เพราะว่ามันหล่อแหลม จะไปผิดเถียงหัวกั๋น ไอ้อื่นก็ย่างเฮพอง กำมันลวงละเมิดไปแล้วมันไปหมดอ่ะ อย่าไปตี้หั้น กลางมันไป มันต้องห้ามเนี่ย มันปิ้นใจ๋ได้ ปิ้นใจ๋ตี้อาจ๋ารย์พระครูกัลยาณปราโมทย์ ไอ้ต๋อนนั้นมันเป๋นเมาเหล้าเนาะ งุ่มแง งุ่มแงน่ะ มันยังกั๋วต๋ายอยู่นะ มันจะใส่แมสอยู่นะ มันต๋ายกับอันนั้นแหละ มันไอ้อื่น มันคนเฮาเนี่ย คือเป๋นหยังก็ต๋ามแล้วตุ๊ มันก็กั๋วต๋ายเหมือนกั๋นตุ๊ ตุ๊กั๋วก็ กั๋วต๋ายอ่ะ ก็กั๋วนี้เนาะ มันต้องว่าคือกั๋นนะ เอา อันนี้ว่ากั๋นสุมาเด้อ แล้วเป๋นหยังก็มักไผมักมันน่ะ เอ้ย มันคือเฮาจะมาสมัยก่อนมองตุ๊ ฮะ อย่ามาจูงเฮาเนี่ย เอานี่มาว่ากั๋นเนี่ย แล้วยังไงตุ๊ โอ้ ยังไงนั้น ปอแล้ว ปอแล้ว ปอยัง ปอฟังนี่ก่อน ว่าอู่แล้วอู่แหมมาเนาะ เอานี่มาว่ากั๋นนั้นเนี่ย ยังเกิน ยังเกิน อันนี้เป๋นกำบ่าเก่านะหลวงเนอะ กำบ่าเก่าเล่าไว้นะ เป็นกำบ่าเก่าของหนังสือพระครูอำนวยกาลัมพัฒน์ของแม่แดงรัตนาเนอะ ดอกตะล่อมป่าคอยไต่ ก็เปิ้นเขียนว่า โอ้ น่าฟังนะ สะดาเนอะ อันนี้นะ เป็นกำบ่าเก่า น่าฟังนะ เปิ้นว่า ไต่โคบ่าป้น จะไปเฝ้าห่มก้น โยนฮาว นี่ ไปว่าเปิ้นเตอ โตยังไต่โคมโป่นเตอเนี่ย เปิ้นจะมีกำหนู กำคูณเถ่านิดๆ นะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ เปิ้นตีความหมายว่า คือ ไต่โคยังป้น จะไปเฝ้าห่มก้น โยนฮาว เอาฮาวขวางไว้น่ะ นะ อย่างว่าแก้วลืมคอนนะกะ แก้วลืมคอนนี่กะ เนาะ กอน นะ นกมันเคยจับหานะ มันจะไปห่มกอน เนี่ย นกนี้มันจะไปห่มกอน มันจะปีกมา มาจับที่เก่าอยู่ก็ได้ นี่นะ อันนี้ไต่โคบ่าป้น จะไปเฝ้าห่มก้น โยนฮาว ก็แปลว่าอย่างอี้นะลุงเนอะ ข้ามสะพาน ยังบ่ตันป้น อย่าไปฟังโดดโลดติ่น นะ กระโดดโลดติ่น ความหมายนั้นก็คือ หมายความว่าเตือนคนที่มีอายุยังน้อยอยู่ เนี่ย มีอายุยังหนุ่มยังน้อย อย่าไปสอบตำหนิติเตียนคนที่เป็น สว สูงวัยอะเนาะ อย่างเขาเคยติอีแม่กะ นั้น มาแสหูขี้มือแม่กำร้อนน่ะ อี๋ ตะอี่ก็ไม่ได้ ลุกมาก็มาแสหูขี้มือ ตะอี่ก็ไม่ได้ แหมหน่อยสู้เขาถึงแต่ฮู้ แต่กะ ฮู้แต่นี่บ่โตกันไป ที่ไหนกันขาดแว่นนี่นะ โอ้ ไม่ได้อ่านหนังสืออะนะลุงเนอะ อยู่นี่ก็ต้องใช้แว่นนะ ต้องใช้แว่น เพราะว่าสายตานี่มันก็ไปกำหน่อยกำหน่อยเนาะ แต่ก็ชมเชยสายตาของแม่ ยายพรเนอะ ยายพร 79 ไม่ได้ใส่แว่น โอ้โห ตาเปิ้นอย่างดีเหรอ ของเปิ้นติดเนื้อติดตัวมาเนาะ อย่างว่าตามเนื้อของมันติดแต่ตัวมานะ รถลาอย่างก็ตามเด้อ เอามาเปลี่ยน โอ้ อะไรมันอด อย่างตัวลุงอะเนาะ ซื้อแว่นตามานี่กู้งานน่ะ ยังบ่เปิ้นมีงานวัดนะ อันหนึ่งก็มันจะแปง 50 60 ซื้อไว้หั่นน่ะ มันขี้หาย มันขี้ลืมน่ะนี่ เอามาใส่ก็เปงลึ่งเนอะ และเตียนตุปีแมวเนาะ ตุปีแมวนี่เปิ้นจื่อหยังนะ กฤษณะเนาะ พระกฤษณะอีกอะ สุภกิจ สุภกิจ เปิ้นไปอยู่ปู้น เด่นใจแปรปู้น ซื้อถวายตุลุง 2,000 ปลายอะ เก็บไว้ในตู้ลิ้นจักเอานะ ตุลุงมันจะหนุ่มอยู่อี้ตลอดนะ มันจะไปติ๊กๆ อะ ก็เดียวกัน เลยวัยไปก็ แก้วมันก็ กระจุกมันก็ไปดี มันจะได้เปลี่ยนกระจุกอะ เอากลัวมันหายน่ะเนาะ โอ้ ถึงไหนอะ ความหมายเปิ้นติว่า ยังหนุ่มยังน้อย จะไปติคนที่เปิ้นมีอายุนัก นะ โดยที่บ่กึดว่าสักวันหนึ่งตนเองก็จะต้องมีอายุมาก จะต้องเป็น สว และก็จะได้มา อาจจะได้ทำมาหยังผิดผิดพลาดพลาดอย่างอี้เหมือนกัน นี่ ศรัทธาญาติโยมเนาะ หลงหลงลืมลืม แล้วเจอตัวลุงอะ เตียวจากห้องใหม่มานะ อาจจะมาเอาอย่างที่สถานีอะ มาถึงที่ลืมไปแล้ว ตั้งเก้าทำไม เอ๊ะ เขาว่าจะมาเอาอย่างเนี่ย ลืมไปเนี่ย อันนี้นี่ว่ามันด้วยเนี่ยนะ ศรัทธา เข้าสุกไหนไป ไฟแจ้ง ไฟลุกที่ไหน แล่นบ่ดี นี่นะ เปิ้นว่านะ เนี่ย เปิ้นเปรียบเปรยนะ เปิ้นว่าเข้าสุกที่ไหนไป ไฟลุกที่ไหน โบราณเปิ้นก็บอกว่าบ่ดี ความหมายนั้นก็คือ กำตำหนิติเตียนคนที่เกียจคร้าน มักง่ายวะ ดู ตื่นขึ้นมาแล้วก็บ่หุงข้าวหุงปลา บ่แหมกินหยังสักอย่าง เอาแต่ไปซื้ออาหารสำเร็จ นี่ แต่กันเนาะ เปิ้นว่าหื้อนึ่งข้าวหื้อแหมกินแหน่พอง ทำอาหารแหน่พอง ผีหอผีเฮือนเปิ้นจะได้กินอ้ายข้าวอ้ายน้ำว่ะ เปิ้นว่านะ อ้ายข้าวอ้ายแกงนี่นะ แล้วก็คนที่ชอบแสหาเรื่องอี้ดำ เปิ้นว่านะ โดยที่เรื่องนั้นบ่เกี่ยวกับตัวเองสักน้อย นี่ เป็นคนหาเรื่องเดือดร้อนมาสู่ตนเอง ท่านว่าบ่ดี นี่เปิ้นว่านะ เนี่ย ไฟลุกไหนก็แล่นไปที่หั้น จบไป ศรัทธา มีอยู่เน้อ ศรัทธาเน้อ เอาละ จบไป ข้อคิดนะ เอามาเล่าสู่จู้กันฟังเน้อ ศรัทธา ก็ปิ๊นข้อคิดพ่อง ปีแล้วปีก่อนก็เอามาเล่าสู่จู้กันฟังไป ตอนนี้เอาอันเฮมก้ำเนาะ ศรัทธา โอ้ เวลาตุลุงหลายอยู่ดอก เวลาตุลุงไม่หลายอยู่ เอา ฟังไปกินข้าวไปนะโลงเนอะ เดี๋ยวตอนสองจะเล่านิทานให้ฟัง 10 งายของคนไทยเอามาปัดฝุ่นนำก้ำขึ้นปีใหม่แล้ว 10 งายมีหยังปะล่ ำ มี 10 อย่างก็เด้อ คนไทยนี่มันงายอะนะ มันงาย 10 อย่าง ก็เกยเอามาเล่าให้ฟังแล้วเนาะ เอามาเล่าลืมแถม เพิ่มเติมปัญญาไป โทนความจำ ข้อที่หนึ่งนี่คนไทย ว่างาย เคารพผู้สูง อายุแน่ คนเฒ่าคนแก่ป้อแม่ นี่ เปิ้นว่างายโด ว่างาย ก็คือเคารพผู้สูงอายุ คนเฒ่าคนแก่ป้อแม่ครูบาอาจารย์ เนี่ย อันนี้ข้อที่หนึ่งนะ อันนี้ข้อนี้ดีเนอะ มีความกตัญญูต่อบิดามารดาป้อแม่ครูบาอาจารย์ อันนี้ถือว่าดี ข้อที่สองเหรอ ลืมงายทำแล้ว ข้อที่สองเนี่ยลืมงาย กันไผทำดีก็ลืมงาย ทำเลวก็ลืมงาย 3 วัน 7 วันแต่อันน่ะเขาจะเล่า จะบ่ข้ามปีข้ามเดือนนะ ซ้ำเตอก็ กันเขาเมยกลางเขาก็ยังเล่าขวัญนี่นะ อันนี้ลืมงายเนอะ แล้วก็ข้อที่สามเหรอ เบอร์งายทำแล้วโด เบอร์งายนี่อย่างอื่นน่ะ เบอร์งายก็คือเวลาฮักกัน เอาอกเอาใจกัน สุดท้ายก็เบอร์กันงายทำแล้ว ศรัทธา เวลาฮักกันแป้งกัน บางคนบ่เดี๋ยวซ้ำฮ้า ย กันมาเลิกดังนี่มีหยังฮะ เลิกดังหมายความว่ากันเวลาเลิกล้างหย่ากันไปเนี่ยมันดังพร้อมหยัง เวลาว่าดาราเนี่ยนะ ศรัทธา ดาราแสดงนะ ละครก็ดี หนังก็ดี ก็เปิ้นแต่งงมกินแขกแต่งงานกันนะ อยู่กันเหมือนนั้น เปิ้นเลิกล้างกันไป ดังโถประเทศ โอ้โห คนดังนี่ก็เป็นธรรมดาเนาะ เปิ้นแต่งเงินแต่งงานก็ดัง เปิ้นเลิกล้างกันไปก็ดัง เอ๊ะ นะ เบอร์งายเนาะ เบอร์งาย เบอร์ล้างกันงาย อันนี้เป็นคนไทย ต่อไปเป็นข้อที่สี่ โขดงายเด้อ โกรธง่าย คนเฮานี่นะ มันโมโห โทโส มักโกรธ คนมักโขดนี่มักเสียของนะ ก็เสียของกะ เพราะว่ามันจือ มันหันอยากเอาขวางมาดู น้ำตุ่นปากกุดกันมานั่นเนาะ คนโขดนี่นะ ทำหื้อเสียทรัพย์เสียสิน ทำลายข้าวของ นี่ คนโขดงายนี่นะ ขี้ใจ๋หินใจ๋ป๊อด คนสะดือหินเนี่ย เปิ้นว่านะ ตุลุงทองว่า คนสะดือหิน บ้านนั้นขี้ใจ๋หิน คือมันขี้หุนหันพลันแล่นน่ะ โผงผาง ขี้อัน เตะสังฆทาน ว่าใจ๋ อันขี้โขดงายเอ๊ะกะ ขี้โขดขี้เกลียดเปิ้น ข้อที่ห้า ยิ้มงายเด้อ ถ้ายิ้มแย้มแจ่มใส ข้อนี้ดีเด้อ ยิ้มงาย แล้วก็ปอใจ๋ บ่ปอใจ๋ก็ยิ้มไว้ก่อน สบาย สบาย แปลว่าสยามเมืองยิ้ม เป็นสยามเมืองยิ้มเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย การยิ้มนี่มันเป็นการที่ง่ายแต๊ๆ ศรัทธา บ่เป็นการที่ลงทุนน้อย แต่ได้กำไรนักนะ กันไปตี้ไหนก็ต๋ามกันยิ้มแย้มแจ่มใส เอ๊ะนะ อู้โมนจาหวาน เรียกว่าปิยวาจาเนี่ย โอ้ย เปิ้นฮักเปิ้นโหมเด้อ มนุษยสัมพันธ์ดีเนี่ย ภาษาใหม่เปิ้นว่า มนุษยสัมพันธ์ดี อยู่ฝ่ายบริการบ่ะ คิงอะ มันอู้ดีนะ เนี่ย ฝ่ายต้อนรับบ่ะ เนี่ย กันคนตี้มันดักกึกมึกกะปิ้นนกก็นกกาปูดกา เนาะ นกกาปูด นกตี้มัน นกเก้า นกเก้านี่มันใค่ปิ้นผู้นำโด มันก็ขึ้นผู้นำ มันขึ้นกึกมึกเลยน่ะ เขาก็ขึ้นมาปิ้นผู้นำ นกหยังก็ต๋าม แต่นกตี้เปิ้นฝึกมันปากได้ก็มีหลายนกเนาะ นกกาเหว่า นกกาเหว่านี่อู้กะ นกแก้ว นกขุนทอง หมู่นี้กะ นกแร่กะเนี่ยนะ มันปากเนาะ นกแขกเต่า เนี่ย เปิ้นฝึกหื้อมันปากนะ มันปากได้ หมานี่มันก็ถ้าจัดไข่ปากมันปากก็จะหน่อย หมามันหูฟังกำคุณหูนะ จือมันมันยังหัว แล้วห้องมันปุ๊บในการจือมันมันเร็วมากจะเวยอะ แต่ก็เวลามันจะจือมันก็มันจะเร็วเหมือนกัน สุนัขะเนี่ย มันปากก็จะห้ำหน่อยไงนี่ ศรัทธาเนาะ ฉะนั้นการเฮาอยู่ที่ไหนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนี่นะ ศรัทธาญาติโยมนะ เพราะว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ก็จางเตอะนะ เปิ้นถ่ายยิ้มแย้มแจ่มใส ลูกศิษย์ลูกหา ลูกหลานตามโต้ยเติมเหิดขาดเด้อ มีบารมี เรียกว่ามีเมตตาธรรมสูงนี่นะ ใผมาก็ยิ้มแย้มแจ่มใส เพราะว่าจะเป็นศัตรูก็ตาม เปิ้นเกยเล่าหน้าจ้าขวัญก็ตาม ก็จางมันเตอะนี่นะ บ่ผูกโขดผูกเกต บ่พยาบาทปองร้ายใผ ถือว่าคุณเฮานี่อายุมาถึงปอ 100 สักคนนะ กันเปิ้นก็เฮามาถึงไปทีเดียวกันหมดอะ ไปไหน ไปเตาไฟบ่ ตุ๊ลุงทองเปิ้นเปรียบคุณเฮานี่อยู่ใน เหมือนจิกกุ่งอยู่ในห้อยนะ จิกกุ่งนี่อยู่ในห้อยนี่มันต้องดีดกันดู มีขาสองขาดีด มีสักขาก็ปวดบั้ม สุดท้ายเนี่ยดีดกันอยู่ เปิ้นเอาไปเตาไฟหมดอะ ไปตำน้ำพริกหมดอะ ก็คุณเฮาก็อักอะ ก็เวลาว่าเฮาอยู่ด้วยกันนะ สับเตอก็ชิงดีชิงเด่นกันเนาะ มันเป็นธรรมดาเนาะ ฉะนั้นก็ให้ยิ้มแย้มแจ่มใส สยามเมืองยิ้มเด้อ ปอใจก็ยิ้ม บ่าปอใจ ก็ยิ้มก่อน เรียกว่าสยามเมืองยิ้ม ต่อไปเป็นข้อที่ 6 เนอะ ข้อที่ 6 แล้วเนี่ย พอสมควรเนอะ ยอดโทแหย่มาแล้วนะ พอสมควรเนี่ย พอสมควรนะ ฟังเปิ้นอู้นี่พี่หนูมนต์น่ะ พอสมควรนะ พอสมควรบวกขวัญนะ ข้อที่ 6 เนี่ยสรุปง่ายเด้อ เนี่ย คนไทยเฮานี่สรุปง่ายนะ ด่วนสรุป ดีบ่ดีก็ด่วนสรุปหมดอะนะ ดีนะ สรุปกำเดียวเลย ดี แล้วข้อที่ 7 โกงง่ายเด้อ คนไทยเฮาเนี่ยโกงกันง่ายอะ โกงกันง่ายขนาด ขนาดว่านะ น้ำผึ้งอยู่บนปุ้นน่ะ มันยังโกง มันยังโกงอยู่เนาะ โกงง่าย เมื่อมีสองทาง ก็เอาแล้ว พี่น้องก็ตาม ได้กดโกงกันได้หมดอะนะ พี่ก็ตาม น้องก็ตาม ขนาดว่า ดีเนี่ยเขายังว่าโกงว่ะ ศรัทธา เขายังเอาสั่งดีโฮงนั่นน่ะ พอขิมดูดเอาหม้อนออกมาแล้วก็เอาน้ำเขาเติม อี้ยังได้โกงเหรอนะ โกงกันเนี่ย มาเยี่ยมขุมมาดีเนี่ย ก็มันเอาหม้อนมันออกไปมันเลย ข้อที่ 8 ไปฮู้ไหนมาตุ๊ ก็เขาเล่าให้ฟัง จนง่าย นี่ คนไทยเฮาจนง่ายนะ คืออยากจนง่าย คนไทยจ่ายง่าย กินง่าย จ่ายเกินตัว ฟุ้งเฟ้อก่อหนี้ ปึงอ่ะนะ บางทีก็ยังเอาแผวอันหมวกกันน็อกปุ้นนะ มันเลิศเข้าตาด้วย ไผมันอยู่กับไผ ไผมันฮู้ จักหน้า พอมันถึงหลัง ฝนตก ฮู้ว่าเฮือนไผหัวนี่ ขอบใจข้าได้ก่อนนะ มันจำปีน่ะ ก็ว่ามัน แต่ก็ฮู้อยู่นะ มันมีหมวกกันน็อกอ่ะ เนี่ย มาซอยืมที่ไหนก็ไม่ได้อ่ะ ก็เป็นที่อินดูแหละ ตุ๊มีอ่ะ ขอยืมสักพันละ โอ้ ตุ๊ก็มีนะ มีนะ เอา ตามใจแล้ว ยืมไหนก็ตามได้นะ ตุ๊มี รีบปฏิเสธกะ ก็มันมีแต่นี่ ตุ๊ลุง อันจะว่าจะไปเล่าขวัญเปิ้นน่ะ เอามาเป็นอุทาหรณ์นะ ตุ๊ มีก็สัก 500 เนี่ย อันป้อขอยืมด่วนยืมไฟสักกำเดาะเนี่ยนะ จะเอามาจ่ายให้เขานี่ เนี่ย เอา 3 วันได้เลยนะ ตุ๊ ป้อขอยืมก่อนเนาะ ยืม ยืมด่วนยืมไฟก่อนนี่นะ 3 วันเนี่ยเขาก็ถ่าไว้ มาสัก 3 วัน 7 วันนะ โดดเท้าหอดเป็นปีวัน โอ้ จำมันจ่อยไว้แล้วเว้ย ปุดตีนปูเอ้ย มันเคยมี มันใช่เนี้ย คนไทย จนง่าย คนไทยจ่ายง่ายเกินตัว จ่ายเกินความจำเป็น ที่มันดีจ่ายก็ไปจ่ายลงเอ้ย มันดีจ่ายก็มันจ่ายไปแล้ว แปะเปิ้นมาแล้วอ่ะตุ๊ เนี่ย ได้มาก็เอาไปแตนเปิ้นหน่อย ผมจังว่านะ ข้อที่เก้า เหลือทั้งสองข้อ จ่ายง่าย จ่ายง่าย เฮ้ย อันนี้ เจ้านี่จนง่ายเนอะ จนง่าย คนไทยนี่จนง่าย คนไทยจนง่าย จ่ายเกินโต จ่ายเกินความจำเป็น แต่ข้อที่เก้านี่จ่ายง่ายเนอะ แต่ก็จ่ายง่ายได้กันเนาะ คนไทยนี่จ่ายง่าย จ่ายดี ขี้ใจอ่อน ใจบุญแถมแล้ว มันเป็นอย่างนั้นแต่กะ คนเฮานี่นะ จ่ายง่าย คนไทยนี่จ่ายง่าย จ่ายดี ขี้ใจอ่อน แล้วก็ใจบุญสุนทานด้วย ก็เป็นอย่างนั้นแต่ นะ ก็เฮาไปที่ไหนก็ตามมาเปิ้นแบมือขอเด้อ ขอเด้อ ขอเด้อเนี่ย เฮาก็ขี้คุณใจอ่อนเนี่ยนะ ก็จะจกหือให้เศร้าไอ้เนาะ เศร้า เปิ้นมากินเนี่ยจะมาเด้อไอ้นะ พระครูสุเมธธรรมเสวีว่า ทานไปแล้ว ปุบมือไปแล้ว ได้บุญแล้ว เปิ้นว่าได้บุญละ เปิ้นอย่าไปยื้อหือก็ตามใจเปิ้นเถอะ เฮาทานปุบมือเฮาไปแล้วอะ เพราะว่าใจอ่อนนั่นแหละ อ้าว ข้อสุดท้าย ข้อ 10 นะลงนะ ข้อ 10 กลัวง่าย ไปกลัวมันอย่างนะ คนไทยนี่กลัวคนที่ขี้กลัว นิสัยกลัว นิสัย แปลว่ามีนิสัยขี้กลัว กลัวอย่างเนี่ย กลัวจนกะเนี่ย กลัวความทุกข์ ก็กลัวความทุกข์ ก็หาขี้คร้านนี่ พอเปิ้นเนี่ย พอตุลุกมา มันจะเอาแจงเปิ้นไป ได้การมาหอมแล้วน่ะ ลุกมากินข้าวงาน เปิ้นได้การมาหอมแล้ว มาย้ำลุกจากที่นอนอ่ะ พอ 7 โมง แล้วมาเอายังมารวยอย่างเปิ้นเนาะ จบลงไปเนอะศรัทธา ต่อไปตุลุงก็จะพักเบรกก่อนนี่ไหน ก็เดี๋ยวจะมาเล่านิทานเนี่ยศรัทธาได้ฟังอ่ะเนาะ ศรัทธาเนาะ เอาจบให้ตาอีกก่อน กำเดียวมาเล่านิทานให้ศรัทธาได้ฟังเนอ ก็เดี๋ยวจะเข้าข่าวกรมประชาสัมพันธ์ แล้วก็จะได้ฟังสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร สวดเมตตาใหญ่ด้วยนะ ก็เดี๋ยวมาปะกันเนอะ เจริญพร